Kau mintu ajudan kepercayaanku. Punna laku ki sallang buttaku, alle sipolong. Nah? Iye. Tene, HP-ku dulu bawa keluar. Iye, Deng. Ini, Deng. Iya. Ada mi nomorna Roa di sini? Iya, ada. Oh iya, langsung panggil dulu. Iya. Telepon dulu Roa. Iya. Halo, Roa. Iya, Pak RW. Kenapa ki? Ke rumah ko dulu. Penting. Iya, ke sana ma ini. Tunggu ma. Oke. Oke, oke. Apa sih naboyang anne Pak RW? Na penting kamma. Pak Aren ni. Assalamualaikum, Pak RW. Waalaikumsalam. Masuk ke sini, Roa. Kenapa ki, Pak RW? Kamma-kamma ini, Roa, kio ki wargaya mae rinni, ri balla. Mendesak sekali. Penting ada tong ini, ada saya mau sampaikan ke wargaku. Bisa ji? Oh iya, nanti saya ke sana. Kau ini orang kepercayaanku, nah. Baik. Jalan mau ke wargaya. Iya, iya. Sekarang di? Iya. Tene, keluar ko dulu, Tene. Iya, Deng. Duduk ko sini, Tene. Tadi kupanggil ki Roa. Apa dipanggilkan? Biasa, ada mau saya sampaikan wargaya, himbauannya pemerintah. Apa itu? Ada tong mi itu. Sebentar pi, nanti pi kalau datang warga toh, mau dengar ji sendiri. Masak apa itu mau masak? Iya, masak tuh nah untuk wargaya nah. Oke. Jangan lupa itu anua, pallumaraya yang 50 ekor ka ikan. Iya, iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, apa sih na cari ajudanna RW-ya? Biasa, Bu, pendataan. Mae segera ballana Pak RW di. Iyo, iyo. Ih, barang dapat ki si Pak RW. Iyo, kapan di? Tette sambarang antu, mae maki balla. Nah. Oh iya, Pak, iya. Ayah, kalau ada pemilihan RW, kita cocok masuk. Ka belum cukup umur ka. Berapa mi umur ta ka? 16 tahun. Wih, tua ta mi itu padeng. Jelas. Wih, besarna ji ya. Sama tong ji besar milang. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Oke, tama mempo, mempo, Roa. Haji, mae ki di balla Pak RW di. Acara apa kah? Ada himbauan dia mau sampaikan. Cocok i, barang pemilihan RW ini. Tama maki injo, tama maki. Kira-kira. Kamma anjo paeng, jappa di. Haji di, jappa rong. Oh, iya, iya. Begini, Pak RW, aman mi, sudah saya sampaikan sama warga. Kau mintu ajudan kepercayaanku. Punna laku ki sallang buttaku, alle sipolong. Hah? Iya. Tunggu, Pak RW di, mau mi datang itu warga di sini. Iya. Jappa mi paeng dulu, Pak. Iya. Mae paeng, Pak RW di. Iya, iya, iya. Salama ki. Apa ni mau sampaikan ki Pak RW? Lamana. Sabar maki, cantik. Pak RW, ada semua mi itu warga ta. Sempat ada mau kita sampaikan? Makasih, Roa. Ada mau kusampaikan ini warga-wargaku. Jadi, ibu-ibu, saya kumpul ki semua ini. Saya himbau ki supaya jaga ki jarak, ikuti himbauannya pemerintah, protokol kesehatan. Yang pertama, pakai ki masker. Ini masker kayak saya ini, masker kayak begini. Masker ditutup, cuci tangan, jaga jarak. Jangan ki selalu berdekatan. Di, ibu-ibu, di, bapak-bapak, di. Itu kusampaikan ki. Iya. Iya, Pak RW. Semangat, bro. Ini jangan. Woi, anne pemberitahuan. Di sini dengan pemberitahuan. Kukana apa are. Kukana gappa seng ka doi. Tena are gappa. Oh. Weh, tapi gammarangang jaki na RW anjo cinike. Di, di, di. Tantu mi. Tene, injo juku lalang, juku ka toh, boli ki. Iya, iya. Lanaunga rong ri wargaya, nah? Kupantau-pantau rong. Make ji masker, na jaga jarak atau apa ka toh? Iya, Deng. Himbauanna pemerintah ini, nah? Iya, hati-hati ki, Deng. Iya, tongko ki pakkebbu ka. Tau nia burakne maraeng antama. Iya, siap ni. Bagaimana, Pak, kabar ta semua? Assalamualaikum, ibu-ibu. Waalaikumsalam. Sehat-sehat ji ki? Iya. Kenapa semua ndak pakai masker? Aduh. Saya jalan dulu, Bu, di. Iya. Assalamualaikum, Deng Haji. Waalaikumsalam. Apa semua maksudna ini wargaya? Lewat ka, na tutup mulutna. Na cuci tanganna. Lari. Kukio ki sallang ini Deng Roa. Telusuri wargaya apa maksudna itu. Iye, kau tahu ji kenapa saya panggil ko ke sini? Tena, Pak RW. Saya turun lapangan. Kau tahu, warganya semua itu menghindar. Saya ketemu sama ibu-ibu, salaman ka, na cuci tanganna. Ada warga di sana di ujung lorong, saya ketemu lari. Yang paling parahnya di situ, na tutup ki mulutnya. Sakkulu ka kutaeng, apa ini maksudnya? Oh, iya, Pak RW. Nanti saya telusuri. Kupercaya ko, kalau perlu kasih bucu apa ka. Iya. Wargaya. Oke mintu. Punna parallu sare sama. Iya, kira segala alam, sakkulu kau sareang. Iya, iya. Hah? Iya. Oke paeng, Roa. Ya, pamit. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tabe, salamna Pak RW di. Ih, baji nanya seng Deng Roa, Pak RW. Iya, nia kutaknangang ki. Iya, apa injo? Ngapa nibissai limanta? Tersinggung ini Pak RW. Pak RW bilang anu, jaga jarak. Jangan lupa cuci tangan. Iya, pakai masker. Apa aja? Oh, iya, paling tahu, Bu, di, imbauan pemerintah. Tabe, salamna Pak RW di. Ih, baji na seng Pak RW. Nia kutaknangang ki inne. Kenapa waktu ta sigappa Pak RW langsung ki menghindar? Oke, nakana sumpaeng ada himbauan dari pemerintah. Jadi, nakke langsung tu mantama. Jaga jarak. Oh, iya, iya. Bagaimana ji, Roa, wargaya? Sudah mi kau amankan semua? Aman, lebba ngaseng ucu. Kira-kira masih oppo ji ni? Anne bulang taunga oppo ki, Pak RW. Nyamanna. Kemae sisana amplop ka? Ih, labbusu mi, Pak RW. Ka lebba ngaseng kupassareang toh, Pak, bagi-bagi kata anjuran ta. Oh, iya, tena ngapa. Jadi apa nakana wargaya, ngapa na menghindar? Anjo na menghindar wargaya. Tidak pakai masker, cuci tangan, jaga jarak. Kan kita yang menyampaikan. Astaga, iyo, ini protokol kesehatan. Imbauan pemerintah. Imbauan pemerintah. Katte, Pak RW, salah paham ki. Salah paham lah, mesti gitu, kemae doi ka. Ih, pala kasih gitu. Paham lagi. Salah paham warga ta?